Hello, bajurang. Biap ga·sugipako mesokatenga. Che sakgittam nina gita iba. Kilometer chikkingrang gita ong·gen. Ko che sakgittam nina gita iba. Chite suruburi ibare. Hari gijama gijamo. Belongen chi ka·sina, chi chiba ka·sina nama. Nitoa mo. Aro. An·senga. Iade maina dakpri chel·ani biapde. Ue. Aro dakpri ga·nangja. Ue. Biap a·bri ro·ong rarasa. Ue. Aro skango ma·gipa pagipani gitchamni atchu ambini. Chasongoni. Chasongonisa. Chingaba da·alsa re·bapla. Ue, ue. Dakpri nitoa ia. Skangni mingsingade mingsinga, deba da·alha nina gita ibana man·a. 20 kilometer ong·gen chingni songoni. Ia baju saksa donga aro. Ong·genba. Ue. Ia. 12 kilometer ong·gen. Ue, ue, ue. Ong·genba. Iako mai dakimna, mai dakna, iko maiba a·kol, mai a·kol agana na. Ia, maiba. Na tala srangbuda. A·kol skang betamna. Titeng. Oh. Bigi mena koila dongana, skang biat churang. Ue. Koila cha jolana rengiko. Ni ha a·kol a·kol kabe. Ue. Aro ide. Na, atokpaini de, bang·ana ro. Dongana. Na, si dakgiparang? Oe, na, icha napna pam pajoya. Hei, kurang dongna ba dong. A·kol dal·a, dal·a, dakaguntai, ni tetai. Dal·a, dal·a, ichade bang·a, be, che, ayo, che na. Kechamo. Video ka·iba mai lap. Mantang nap·na light ra·bajaro. Light ra·ade man·gen mo. Oe, chani bani bisu ketta na mo. Oe, ra, dakwa mo. Am, de, de. Tunchia na mo. Rok re. Ha, baba itu ba na ba. Am, am, de, de, de. Ra.